حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Динна узбе, Аллагь сахав гьардеза, Аллагьни имангили, исламгили дурхъадарибти, ХӀябиб МухӀяммад саллаллагьу гӀялайгьи ва саллама нуша умматла дарибти Аллагь сахав гьардеза. Динна узбе, Аллагь ГӀязза ва Жалла, гӀур нушани гьадил жумягӀра гъайдукӀулду ира, сунела гӀибадунике, сунела лагъреке уркӀецӀила яси Аллагь. Дунъяличи Аллагь субхӀянагьу ва тагӀялани ца пай уркӀецӀила бархьаиби замана, лебтахъен махлукьатла урга их ца пай бутӀиби замана, 99 пай датулгар Аллагьни ГӀязза ва Жалла ахиратлизи гес. Ихталике, динна узбе, дунъялике инсан акӀахъубхӀели, инсан акӀахънила мурадра се саби? Инсан акӀахънила мурад саби Аллагьис гӀибадат-тӀягӀят барни. ЦӀябдешизакан гӀур шалалике дураэс багьандан, тӀягӀят бируй тяхӀярике вархушес багьандан, ихӀе пайтӀли ватхӀетунила Аллагь субхӀянагьу ва тагӀялани идбагунезакан вегӀла дурхъай ХӀябиб МухӀяммад саллаллагьу гӀялайгьи ва саллама вархьаиб гьуни баянбарахъес багьандан. ТалихӀ букӀуй секӀал се саби баянбарахъес багьандан. Динна узбе, Аллагьла Расул саллаллагьу гӀялайгьи ва саллама гьар бурибил гъайзе, гьар Аллагьла Расулни кабухибил хӀукмулизе, хӀялалил хӀялалли, хӀярамил хӀярамли, динна узбе, ихизе хулагил баракат лебисаб. ИшбархӀи нуша жирихъли уллучила жура-журала ахӀвалти сари. КидехӀерахӀлира гӀур давурти сари, зулмурти сари. Яла хъули хӀерахӀли гӀур акӀубти, хьунри пайтӀли сари. Хьунул марса ургала далдиркули ахӀенну, хъули дялхъули сари. Ада-абала акӀубтала ургала далдиркули ахӀенну. Ихталике их гъозгъала диала лер адамтала духӀна. Иш 21-ибил век, динна узбе, цаихъуна гӀяжиб журала даршдус сари. Сунезиб пасаддешни гӀур бекӀдеш някъа дуцибил. Ахилади хӀумбиркур, гӀялим адам гӀехӀладала авалакан, улкьай кевихьибил радио лебхӀели, их радио лебил хъули лавхӀа саби вашхӀешули укар. ИшбархӀи се бурулхӀенки, радио бекӀи кьяла гъайгъал хӀедукӀехӀе. Гьар адамла хъули телевизорти лер. ГӀур телевизорти духӀнадухъунила хӀебиула, гьанна телевизорли киманна цӀакьил гьар адамла някъа телефонти лер. Ахилади гӀур ца кьадарбикила ограниченный информация сабри лебен. Ихике хӀердукӀудая, ихике лехӀихъудая, ихила дуралике лехӀейхъудая. ИшбархӀи, динна узбе, кьадар дугагара. Дигали Америкализиркан, дигали Европализиркан, кидатан хӀералира, сегъуна пасаддеш гӀур нушала духӀна гъудзбарес дигули балира, ихти адамтулес гьуни леб ишбархӀи. Сес гьар адамла някъа гӀур ихтини нушачу информация биахъуй гӀур секӀал. Ихмада, динна узбе, иш даршдус, иш даршдус нуша лебил, ихцадара пасаддешла унзули гьаргдарибил даршдус. ГӀур цаличил ца душмандеш, уркӀи буцни, сунела алавла низам балбикахъес, бархьбарес, парагъатбарес адам гӀевхӀиулес. Динна узбе, урхуси саби. БегӀтачил далдиркули ахӀена, акӀубтачил далдиркули ахӀена, хьунуйчил далдиркули ахӀена, алавла адамтулачил далдиркули ахӀена. Гъозгъала дила духӀна саби адамтули. Вагь, кида саби дила паргъатдеш? Сени саби, кидаба дила урхьу, ну, вархьдешики вархьуршуй? Наб паргъатдеш урхьуси саби, хӀера? Их саби динназиб Аллагьла шаригӀят. Аллагьла дин, Аллагьла Расулла суннат. Динназир лебилра къиян талихӀяхъес. Нушаке сегъуна къиндеш бакӀалара, нуша рахли Аллагьла динзе духӀна дирхахӀели, Аллагьли их къиндеш гӀяхӀдешкила салта. Аллагьла нусрат кумекихъес. Динназир ишбархӀи, масала, Аллагьни гӀязза ва жалла, Аллагьла Расулли идбагунала хабурти дурус. Се багьандан? Ибрагьим идбагла, Муса идбагла, ГӀиса идбагла, гӀялайгьимуссалам. Се багьандан сар дурте? Линусаббита бигьи фуадак. УркӀи кабизахъес. Адам паргъатуруси. Гьадикала идбагунала хабуртира, гӀяхӀтини деркӀибти гӀямрура, гӀяхӀтике дяхӀкедзурти къиянтира, ил вегӀла гӀяхӀтила хатимара пикрибарили замана ахирра, ил адамла уркӀи паргъатбируси. Ихти хабуртази хулагил гӀибрат. Ихтарики динназиб асхӀябтала хабурти. Гьар асхӀябла хабар, гьар асхӀябла кьяшбацӀибитар, гьар асхӀябта шишбухъунитар динназиб ихара леб хӀикмат. Сес? Ихтила мударрис вегӀла гӀяхӀил мударрис сайни багьандан. Сабира ихти вегӀла гӀяхӀти мутагӀялимти сабни багьандан. Ридвануллахи гӀялайгьим аджмагӀин. Радияллаху гӀанхум ва раду гӀанху. Аллагь чуки разиикиб, Аллагьики саби разибикиб. Динназир гьанна нушаб ишди ахӀвалтики гури гӀибрат асес багьандан, ца Сумамат ибн Усал букӀула кьиссалики гьам гъайдукӀехӀелани, духӀнакун хӀикматун дурисехӀе. ИшбархӀи нушаб десте. Аллагьла Расулни, гӀялайхиссалату вассалам, Маккализакан валтахъули Маккала агьлуни тавхӀидла калима абуцахъес, ла илагьа иллаллагь ибил гъай хӀейгули Маккала агьлулис, Мадинализи гьавахъили гӀеренси гьижра бариб. Мадинализи гӀерагӀнилизакан бехӀбихьили, бехӀбихьибси бусурмантала тарих. ИшбархӀи иш МухӀаррам маз 1447-ибил дус. Аллагьла Расул Маккализака Мадинази гьижра барили, их цаэсил дус саби. Ихатан бехӀбихьили, 1447-ибил дус саби ишбархӀи. Их Аллагьла Расулни гьижра барили 6-эсил дус, 6-эсил дус. Аллагьла Расулис диги гьабукар иш исламла нур къайзи баахъес. ГӀярабтала векӀлиубтачу, гӀяжамтала векӀлиубтачу, персаначу, византиячу, гьарил мела Аллагьла Расулни, саллаллаху гӀалайхи ва саллам, гӀяхӀял мела сунела расул тебархаибкар, гӀур кагъатми дархаиб. Диннике тӀалабирути кагъатми дархаили, гӀяхӀял векӀлиубти адамталичу, гӀур Аллагьла Расулни, саллаллаху гӀалайхи ва саллам, ихти посол тебкар, ихти расул тебархаиб. Ихти гӀяхӀял векӀлиубти адамтулизакуси динназив Сумамат ибн Усал, Бану ХӀяниф кьабилала векӀлиубил адам сай. ГӀур Ямаматла ганзалике сайидуни, ихмела векӀлиубтазака цауиси. Сай гӀяхӀял хӀурматла. ГӀур сунела бахъал адамтулира, гӀур сунела хулал цӀакьра сайра адамуйси Сумамат ибн Усал. Гьанна Аллагьла Расул кагъат бакӀиб замана ишичу гӀяхӀял гьимидухъа ишила, гӀяхӀял сунела гьими денжула Аллагьла Расулке ихъули валхӀейкили, сес нугъуна хулал адамичу, сес ну диннике тӀалабварили кагъат белкӀес гӀягӀнила, валхӀейкиб бариш. Сунени ниятра бариб динназиве. ГӀур нуни их адам валтхӀелтас. Сайра каршис, сунела динра ганзализи убалтас сайри ниятбариб варх Сумамат ибн Усалли. Диназиш гьадикал кел хабар сес бурия? Их адамла Аллагьла Расулкела гьими баяндарес багьандан. ГӀур се журала тахӀялизи нуни иш икалер Аллагьла Расул каршис сайра, ихунта планти ирули усай. Гьанна ихти плантала духӀнакан, гӀур ца замана вархизур, Аллагьла Расул кавшес се тахӀярикалли, гьанна ну дурайрухъули, ана, дила иш кьасбарибил хӀянки нуни бирис сайли, ватикиб замана дудешла узбезакан цани кьакьаибкар. МаслигӀят барили кьакьаибкар, гӀур ватахъуб Аллагьла Расул, саллаллаху гӀалайхи ва саллам. Ишини хулатаунтала маслигӀятли кеара, маслигӀятули ватун Аллагьла Расул, саллаллаху гӀалайхи ва саллам, амма ибкьар сунела уркӀилакан Аллагьла Расулис гӀелакаб батбихьибти асхӀябти кьяла хӀебалтас саби ниятла левкӀар. Аргъаули, ихтарик гӀелакиркули, кабуршули асхӀябти кабуршули Аллагьла Расул, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Диназир Аллагьла Расул гьал гьимидакӀила адамке. Аллагьла Расул багьахъубар кидда варгадара малтадай. Кидда икалера Самамат ибн Усал кавшай малтадай Аллагьла Расул, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Ца замана, ца кьадар замана биккела, Самаматис диги варгар сунени хӀяж барес. ХӀяжи кер дурирхъуб. Аллагьла Расул замана, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, гӀур гӀярабтала ганзалике, гьадила идбагуни закабакӀибе динла гӀур асарти дуресаб. ГӀур саби лебилра хъял бархли хӀукму кахӀела хина. АхӀи вади Ибрагьим идбагла замай закалке бакӀибил хӀяж букӀуй сакал лебла сараха, амма сунела пурми барсули. Масала, Самаматла ният лебли агар, аха хӀяжи кара, хӀяж бирисра, гӀур ихъти хъунжрес, гӀур кьурбанра лугьа сай. Ихъунти ниятуни чегьун дурайрухъаби сай иш. Дурайрухъаби замана Мадинала, Ясрибла ганзалала укан тӀирбукьути, гӀур патруль букар. Границаби дихӀути, мурабитӀун букӀуса, Аллагьла Расул асхӀябти, Мадинала границаби дихӀути лук, ямничил гунзукӀун. Ахтис дикили сай иш Самамат ибн Усал. Уцсила кавкила Мадинала мижитла, гьанна ишунти тӀула лерхӀели, гьанна Мадинала мижитла дихӀна, ца тӀайки иха сай, Аллагьла Расул вакӀайкиман, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Рахли ишдин вагьули кьалак, ах Самамат сай, ах мелики ахъвал каршули ахӀен. Сес Аллагьла Расул, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, ихтияр гиби саб кавшахъес. Амма ишдин вагьули ахӀенани, кавкила Мадинала мижитла духӀна тӀула закат ца тӀайки иха сай. Диназир Мадинала мижит се мижит саби? ИшбархӀи нушани нушала мижитики гуре пикрибирулехӀина. ГӀур их пикри балбиркуян. БегӀдиубар Аллагьла Расул замана, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, мижит, гӀур ишбархӀи Белый дом или кабирулга. Белый дом изана лерилра оскурте далкьалахъути ахатӀа саби. Лерилра политика аха сари, лерилра хӀяжатуни ихъути аха сари, лерилра мушавараби аха сари. ГӀур лерилра бусурманти укебиркули, дехӀвекибашули, гӀур лерилра мягӀдан саби. Лерилра гӀур исламла динна духӀнала бузахъули мягӀдан саби, ахсанала мижит. Кавкиб тӀайкигьуни се ахӀен. Гьанна Аллагьла Расул вакӀибкар, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, хӀерала, тӀайкигьунила адам лев, ахтардиварала Самамат ибн Усал сай. Хьарбаибкар асхӀябтази: «Яра хӀушани валулрив, хӀушани тӀайкигьуна адам чи сай?» — ибкар. «ХӀела, я Расулаллагь, ихъахъ Самамат ибн Усал», — ибкар. Гьанна икиб, кавкили тӀайкигьуни, гьанна се варес гьанна, ярагъ агар ахӀи. ЗатӀара агар Аллагьла Расул, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, гӀергъиличил жагали яшадидииб Аллагьла Расул, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Жагали яшадидиал мягӀна се саби? Жагали яшадидиа саби, нуни хӀушази халкьличил яшадидес гӀягӀнил тяхӀяр багьахъули гьанна яшадидииб. Аллагьла Расул суннатики гури яшадидииб. Аллагьла дини яшадидиа или багьахъубил тяхӀярзи яшадидиира. ИбкӀар Аллагьла Расул, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, хъарбарибкӀар. Сай хъулара, хъулази хъарбарибкӀар, хӀушала мякьла беркеси кан се лебал баргӀианнибкӀар. Ихтарик Аллагьла Расул валли уйса хъули савла белхӀехъ иза янихъ валлира. Ихата дакӀибтани ира, ил хӀушан баргӀиби секӀал лехӀ, беркахъес лехӀ, Самаматис бархаибкӀар. Диназир ихтисадра цӀакьли душман сай. Аллагьла Расул кавшес алавакӀибил, дин ганзализи убатес алавакӀибил, Аллагьла Расул асхӀябти кавшибил. Аллагьла Расулни хидмат бариахъес ибкӀар. Арбухила беркесила сайра ваха, гӀур ниъра держахъа сайра валкьавхӀели, гӀур Аллагьла Расул кецӀ барахъичу. Диназир хӀерачам, адамчил адам гӀяйиб итарки. Жагали хасият кибяхъ итарки. Аллагьла Расул ибкӀар, саллаллаху гӀалайхи ва саллям: «Эй, Самамат, — ибкӀар, — се хабар кабухъила вакӀаде хӀу нушачи?» Их Самамат ибкӀар: «Эй, МухӀяммад, — ибкӀар, — гӀяхӀвиса дила хабар, — ибкӀар. — Рахли хӀуни ну кавшасли, хӀекит сунела гӀяйиб барес хӀевра. Сес хӀела асхӀябти кавшиб ца нуни ва хӀедурахъиб адамла къарши хӀедурихъутала, хӀуни ну кавшасли, хӀеки гӀяйиб барес хӀевра, цана вархили бурра хӀела. Амма рахли хӀуни ну вархасли, ну хӀед варкалуги адам леврус. ХӀуни дизе арц тӀалабдара, гӀур нуни хӀед дигуцад арц лугаси». Диназир пача адамли, бекӀдеша се хӀурматра сайра, хӀед дигуцад арц лугаси лялакан, ирхин дахъал арц луга. Ва амма Аллагь Расул секӀал тӀалаб хӀебариб бархизе. Я гьу имцӀай гъай хӀебарили, ваттуну барх Самамат, гӀур кӀел хӀебари, ихтарики тайдиу бар Аллагь Расул ха мякьлака, кӀел хӀебари, гӀур хес беркесира лугули, ихтарики ниъра лугули, сола берхӀехъ бирзахъес сунела ули, ихтарики ватту Самамат ибн Усал. Дин узбе, гьанна кӀел бари мижитла духӀна калун, калунхӀели, ахини гӀур бусурманти цаличил ца яшадирути тарикь чебаибси. Ихтарики Аллагьла хӀекьлизир кадиркути гъай дакьибси аха. ГӀур Аллагьла хъулизиркад ца хъайзеси, мижитла сунела баракат лебси. Ихтарики лебилра бузуй тяхӀяр, Аллагьла Расул окружение бузуй тяхӀяр, адамтули варсуил тяхӀяр, ахал ахти мушавараби, ахунти секӀулти калахӀи хъулахътайки кӀелбардики бархьан. КӀиэсил бар Аллагьла Расул ирекет сукар, эй, Самамат, ибгар, хӀела мякьла се хабар лебай? Самамат ибгар, ахӀела димална ца дила хабар, ибгар. Рахли хӀуни ну кавшасли, хӀеки гӀяйиб хӀебиру цанара. Рахли хӀуни ну вархаси, нуни хӀед баркалла лугаси. Арц тӀалабдара, хӀед дигуцада далулугаси. Аллагьла Расул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъай арахӀейра, ир ца бар ватурбар. Ца бар ихтарики сунес хидматра бирула. Беркесира лугула, сола берхӀехъ, варила ниъра лугула, ир ца бар калуга. Гьанна хӀябэсила бари бикиб замана Аллагьла Расул, гӀялайгьиссалату вассалам, гьайра вакӀиб бар Самаматичу. Ихини ибар, эй, Самамат, ибар, се леба хӀела мякьла, ибар? Их замана Самамат ибар, эй, МухӀяммад, ибар, ахила дила гъай сар дила, ибар. Кавшаси хӀеки гӀяйиб хӀебиру адамли вархибурар хӀела. Рахла хӀуни вархаси, гӀур нуни хӀед гӀяхӀдеш бириса. Арц тӀалабдара, хӀед дигути арц лугаси, ибар. Их замана Аллагь Расулни, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Масала, царал адам, сехун адам иккала, яра каршу, яра гьими икъу, яра ахӀен арц дехалгу замана, уруцада ганзуар лахӀ адам, уруцада ахӀеракан дунъя мягӀишат дурису. Амма Аллагь Расулни, гӀялайгьиссалату вассалам, асхӀябтас хъарбариб, варха или. Вархай, барах. Сай Самаматра тамаша виубси гӀянза ики. Ихцадехти динна овар беркидаиб замана, дин букӀуй секӀал, ил хӀябал бари мижитла духӀна кала, дин букӀуй секӀал, хӀябал балла кьадар сунела уркӀила духӀна берхъуй замана, иш Самаматни ихуна журала сунес барибил. Ил анцӀукьа кабиб замана, Аллагь Расул, гӀялайгьиссалату вассалам, се бариба ишини? Кайнука сунела валейке, ил Мадинала мижитлала олула гӀур дазулизиркан, территориялизиркан дураирхъулра. Ишмала, гьанна нушала хӀела мижитака дураирхъуй замана, сула шайке Бакьила хӀеврес ирхъа. ВегӀ масала хӀяхъулатаен дусахъти Бакьила хӀевре. Бакьила хӀевралер хӀере, шелика хурмала галгибала мер буисирхъа. Гьанна валичил дураирхъула, хурмала галгибала мела хӀере нукар. Гьанна ишала уркӀила пикри саби, гьанна ишала вархали хӀед, ну, гӀелакьла адамтули бакӀили, уцили, ихъуна барес, асубарали пикри бу саби. Я гӀелакьла гьав агара, я сай урцу агара, сунес дигбулан вархай замана. А хурмала галгибала хайре нукар Самамат. ХатӀа дашути шизе, вай вахӀила, жагара сунела кьаркьала амъубариб нукар. Чарули вакӀиб Мадина мижитла мякьлада. Цаэсте къаршибикибти асхӀябтала мякьла кецӀула иман шагьадат ардухиб. Пикридухъя, дин узбе, их адам се сайрал? Аллагьла Расул кем хӀейгу агу, карши сукуси. Дин ганзализи увалтас сукуси. Аллагьла Расул асхӀябти сунела гьими акьес хӀеврули асхӀябти кабушил адам сай. Амма хӀябал балла дин духӀнаберхъуй замана, сунела уркӀила мягӀна аргъиб замана, хӀябал балла кьадар динна эра чарвали вакӀи, иман шагьадат ардухи исламик вакӀи. АсхӀябтани уцила Аллагьла Расул мякьла аркиб бар их адам. Ихини ибгар, эй, МухӀяммад, ибгар, пикридухъя, дин узбе. Дила ишди гӀямрулизи ну ва илала хӀела иккеман гӀял хӀейгуй вяхӀ лебил ахӀен нам, ибгар. ВегӀла хӀейгуй, вегӀлара дила гьимидулхъуй вяхӀ саби хӀела, ибгар. Ишбари хӀела вяхӀ иккеман нам дигуй вяхӀ дугагара, ибгар. Эй, МухӀяммад, ибгар, дила ишди гӀямрула духӀна динанизиркан гьай хӀейгуй дин агу, ибгар, хӀела дин иккеман. Ишбари хӀела дин иккеман дила кьаркьайс гӀехӀели дин агара, ибгар. Эй, МухӀяммад, ибкьар, хӀела ганзали кеман нам хӀейгуй ганза дубагу, ибкьар. Иш Макка ва Мадинала иш ганзали кеман гьай хӀейгуй ганза дубагу, ибкьар. Амма ишбари нам вегӀла гӀязиз, вегӀла дигуй ганза сай иш. Макка Мадинала ганза, ибкьар. ХӀера, дин узбе, хӀябал балла динни ир адам се тяхӀяр варсвариб. Ихсар, дин узбе, ишбари нушала лебилра улавкан лукьуй низам иш, рахли нушани Аллагьла дизе нуша духӀнадирхъули, Мурад аргъили, Аллагьла шаригӀятла духӀна лебил секӀал нушани бузахъахӀели, диназир. ХӀябал бала дин их адам хевурсварибил, нушала лебилра душмантира барсбиру. Лебилра хунрара барсбиру, биштӀатира барсбиру, адабра барсбиру. Лебилра нушала низам хъял барсбиру. ГӀягӀниси саби, диназир. ГӀягӀниси саби нуша Аллагьла дизе духӀнадирхъес гӀягӀнитар духӀнадирхъни. ИшбархӀи бара секӀал балхӀебикили, адам аълиси душмандеш дарес. Амма хӀуни душмандеш хӀедарили ахъ адамичил, хӀуни ахъ адамли барибил хӀеки къарши, хъалкьдешики къарши хӀуни гӀяхӀдеш барадли, ахъ къябшизурлики къарши хӀу живахъадли, ахӀен хӀед секӀал хӀегиби замана, сай хӀяжатикибали хӀуни бедили мурадбарадли, кумекбарадли, диназир. ИшбархӀи иштӀали гӀечил варх хӀулаваибли къурдашикиман, гӀяхӀял манпагӀят уруй, гӀяхӀял мурад бируй, гӀяхӀял яэс гӀяхӀдеш бируй, гӀяхӀял яэкер диги левил адамли ласухъес асубри сарах. Душман мерики. Вайсехъ гӀибрат, диназир. Самамат ибн Усал, Аллагьла Расул каршис, дин ганзализи убалтас, асхӀябти кабушиб. Се вариба? Цугла ишала су. Сунела кьакьа вакӀилебкӀар Аллагьла Расулли саллаллаху гӀалайхи ва саллям, эй, МухӀяммад, нуни хӀела асхӀябти кабушира гӀеб. Се бурара дила хӀянки, нуни хӀела асхӀябти кабушира гӀеб? Ихсаман Аллагьла Расулли, Самамат ибкӀар, ишбархӀи хӀу исламики вакӀибилде. Исламни хӀела ахирла гьади дарибти лерилра гунагьуни аму дарибти сар кӀар. ХӀеки гьай гунагь дугагара ибкӀар, эй, Самамат. Ихсамана Самамат жи вяхъибкӀар. ЯхӀнибкӀар, эй, МухӀяммад, ибкӀар, хӀера, диназир, душмандешла мерики къарши се убал, жагай хасиятни, душмандешис къарши се барибал? Эй, МухӀяммад, ибкӀар, хӀера, иш шушке, ишбали алак иш шушке хӀела саби. Эй, МухӀяммад, ибкӀар, иш къаркъала, ишбали алакан хӀела къаркъала саби. Эй, МухӀяммад, ибкӀар, их дила Бану ХӀяниф кьабилала ихала аскар, ишбали алак их аскар хӀела аскар саби. ХӀера, диназир, гӀяхӀъулти вастухъутар, субхӀаналла. Варибил се саби? Варибил саби жагай хасият. Диннизи кивяхъибил тяхӀярлизи, Аллагьни ГӀязза ва Жалла амру бариб тяхӀярлизи яшадиуб, душмайс къарши ихтисадра цӀакьил рейс, союзник, къурдаш гиб Аллагьни. Я Расулалла, ну яхӀи Маккализи гӀяруй адам сайри, хӀяж баресили, ишди хӀела адамтулани, ишди асхӀябтани уциб замана, дила хӀяж къяхӀбили калун, гьанна се баралра кахӀебаиб. Аллагьла Расулни басалас, хӀяж къяхӀбири хӀебурарни, вани хӀяж барайбар, амма нуни кибяхъира барайбар, вархли барайбар. Аллагьла Расулни вархли хӀяж бир тяхӀяр кибахъибкӀар, вархли кьурбан лугьи тяхӀяр кибахъибкӀар, Аллагьис ихталики бурхӀибкӀар. ХӀера, диназир, сунела якьинна уркӀила дин духӀнаберхуби замана. Динники диги духӀнаберхуби замана, Аллагьли адам сесен кибяхӀ барибал. Маккализи адам духӀнаберхубкар, леббейк Аллагьумма леббейк, леббейк ла шарика лака леббейк, иннал хӀямда ван ниъмата лака вал мулк, ла шарика лак, ил гӀякьлу духӀнархур. Пикридухъи, левила Маккала агьлу Аллагь ца сай букьухӀели, левила гьабяхъибти саби. Чарули Маккализи вакӀиб Самамат, леббейк Аллагьумма леббейк, ил гӀякьлу. ТавхӀидла калималичи. ГӀур се пикруми десади Маккала мушрикунал. Лебил лехӀти мушрикуни цани шушки айсулгар, цани кӀилди вайсулгар кабухъун кьалибира Самаматики. Уй се укьуйар иш адам? Нушани иш адам хӀялтахӀелар кабухъун. Диназир, бусурмантала историялизи, бусурмантала динна духӀна цаэсил леббейк Аллагьумма леббейк или талбияла калима белчӀун адам сай Самамат ибн Усал. Нушани чум адамни, ора дусла духӀна цица миллионти адамтала хӀяжики гӀибрали карбашар. Лебил гӀяхӀти адамталани вариб талбиятла музар башули саби Самамат ибн Усалис. Сес цаэсил диннизир талбиятла дарс кабухӀебил адам сай. Цаэсил талбиятла лабз ачихъбарила, урила адамтулис кибяхъиб адамси. Аллагьни хӀекебяхӀ. Короче, нушани иши кавухъун, кавухъун заман се бариба? Кавухъун замана гӀяхӀти дехӀнахъа ца духайгъунани вагьуни барахъ Самамат. Эй, адамтула, хӀеша дукара се дукутарая? Бану ХӀянифа кьабилала хулагъуна адам гайри. Ямаматла ганзализагал нушачу лерилра, нушала хӀяйванталара, нушала мицӀираглара, нушани дукутер лерилра, дерикесте, лерилра хала гӀяхӀдешуни, Ямаматла ганзализакалга нушачу дашуте, ил адамли кеша гатдикадале, хатӀа нушачу секӀал бархӀейуни, ватте или бугар. ГӀяхӀдев дехӀнахъа ца кецули, вайхъунгар, эй, Самамат ибгар. Эй, Самамат ибгар. ХӀуни, хӀу сес иштӀа вайбили? Сес иштӀа вайбили хӀу? ХӀела ва дунъяла дин лебили хӀенрив? Сес барсбарибили хӀу нах? Сес иштӀа хъунжи датубили хӀуни ибгар? ХӀу абдал улег багьи ибгар ахир. Самамат лебкар, ну абдалу билгӀян лебкар, ну МухӀяммадла дикарани лебкар, якьинил, сунес хӀякьикьат леби, хӀялимал кабизуби дин саби, нуни их дин саб кьабулбариб лебкар. Ваттумнуга лебила мушрикуни, обуци лебилра суненра, цализакар урехӀегила лебилра хӀяжаба лебкар, бугьутази кьурбанра белгьунивкар, гӀур мушрикунес мякьла кецунивкар. ХӀера, чемгар, ишбархӀи алакан, Ямаматла ганзализакар хӀуша чу цаличивар анкӀила кьякьарала гьанна. Лерилра хӀушах МухӀяммадлис гӀелакад датдихайкаман, хӀуша чу анкӀила кьякьар бархьес хӀела, хӀушав чарухъа, Ямаматла ганзал кӀерензана мали-малимара, дархмай дехӀти чу деркестер багьахъула, Ямаматла алхун дархрахӀейула, гушбула, язихъбула, хӀятта бебкӀализиб урухкӀес бехӀбихьила, чучула табарти дурхъадула, васит хӀебеслана, икьтисадра гьалав вайтӀикили, се ванки, икьтисада Аллагьла Расул душмандеш дарибти адамтула, Аллагьла Расулчу тиладила кагъат белкӀни кервен. Тиладила кагъат белкӀ Аллагьла Расулчу букӀар. Эре, хӀела агьлули билгайша. Гьайшти керу кӀец хӀедулхъутира, ца уркӀецӀ духъес тагъайча кагъат белкӀ Аллагьла Расулчу, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам. Аллагьла Расул нибкӀар, Сумамат ибн Усазим ахвала, гьай, ватти илди адамтула или, Аллагьла Расул их Сумаматли бихьиб байкот, Аллагьла Расул васахъиб, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам. Ихуна саб динназа, хӀерачам, душман леври, эр селикил васвариба, эр вегӀла цӀакьи къурдашли васвариба. Сунезакан зарал лебил адам леври, сунезака вегӀла хула манпагӀят лебхӀанни васвариба Аллагьни. Эр се саби варивил? Убил се саби ха? Убил саби, их адамлизи дин арахъиб. Их адамлизи динна хӀякьикьат саби вес гӀягӀнитахъибахъиб. Их адамла уркӀила, их адам ца пай дехӀнаберхъуб динназиве, их адам душмайзика къурдаш каласхъуб. ИшбархӀи динназиве гӀур ихтарики пасаддешис унзурби гьаргдарилан, тап ихтарики диннисра унзурби гьаргли сари ишбархӀи. ИшбархӀи нуша мер-мерла хӀянкьличил, шагьуртази, рейсаначил, иш Россияла къяли-къяйзир даили, гӀяйдурти адамтас сари динназир. Дайшай нушани, нушала исламла гордость, исламла хасият ки дарда гӀелира, шилизака дурадерхъуби замана, хасият шилизи баттули, шила дура архӀяхӀрани. Барх хасиятра рухӀели динназир, нушала кьаркьайчил ки дарда гӀелир дагӀват кибиахъи. Ислам букӀуси кибиахъи динназир, нуша сабабли бахъал адамтули динники бакӀес хъул саби. Ихталики нушала хъули хъалибаргизе, нушала кьаркьайзека ислам кибиахъехӀе динназир. Нушала хъалибарг гӀяхӀбухъес хъул саби. Унра-хунрализе нушала ислам кибиахъехӀе динназир. Унра-хунраличил нушала отношение гӀяхӀдухъес хъул саби динназир. Шила духӀна яшади дури замана динназир. Муъминтала яшади дурехӀе динназир. Эр шила Аллагь яйкал диги, шила Аллагь яйкал диги. Ихталики Аллагь ТагӀала барс-барс хъул саби. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. Аллагьни Кьуръайзиб бурили саби, иманра арбухъале, гӀяхӀбай гӀямалра барале, سيجعل لهم الرحمن ودا, адамтулала уркӀбезе Аллагьни диги биркугар их адамик. Иманра арбухъале, гӀур динна духӀнала гӀямалра бири адамик, Аллагь субхӀянагьу ва тагӀялани уркӀила жамагӀятла уркӀила диги биркугар их адамик. Их динназиве, их сарахъ дин букӀуси саби. Дин нушани гӀяйбарахӀели, дин нушани нушала кьаркьайзи вакӀахъахӀели, их тахӀялики хъалибаргизахъ яхӀихьили, лебтахъила духӀна яйки диги биркула. Гьадихъун суал лавус. Ишди лерилра гӀяхӀвалти закан нуша сесен дурадурхъехӀе. ВегӀлизиб Аллагьла гӀяхӀвалти замана нуша динна духӀнала рахӀдиназивад жаваб ихсаб. Динна духӀна вакӀал сабрара, إن تنصروا الله ينصركم. ХӀушани Аллагьла динзе духӀнадирхьули, Аллагьла дин хӀушани бузахъес гӀягӀнитази бузахъадара, ينصركم, Аллагьла кумек хӀуша кабиур. Аллагьла уркӀбе гӀяхӀла шайчи ластулхъан, ластбиру, иншаАллагь. Ихван диназивад, зумала нушала ишди Аллагьла дяхӀкедизурти гӀяхӀвалтес балга дугӀядирехӀе. ИшбархӀи дехӀбегӀла хъара, гьариллара гьандуршути сари, дехӀбегӀла хъара бири хайра балга. Ишди нушала Аллагьла гӀяхӀвалти гӀяхӀдухъахъес, низам гӀяхӀбухъахъес. Ихтарики, гьар адамли яхӀла-яхӀлира балга бирес, иркьяйхӀебирехӀе. Аллагьли лебтахъес тавфикь бараб. АлхӀямдулиллагь, вассалату вассаламу гӀяла расулиллагь.